Jotono dibor kaham. Joto nai tongnairokno dibor kaham. Nobamanik Tripura hai bahai tongbai. Joto Tripura ni ani rangchak ni Tiprasa lukurok. Dipok Kumar, Samson Debbarma, Dipok kaham, Samson, dibor kaham, dibor kaham, Babukul, Biswamani Debbarma, jotorano, Nobamanik Tripura, love you too. Good afternoon, Andrew. Pritam, jotono ani khakchangma tei hambai yapharo. Ar tini norok jotono nukbai khna newspaper, Doinik Songbado, je Brishaketu Debbarma, ex MLA, bini resignation rimani amo ni yagulo IPFT ni Supremo Brishaketu ni je IPFT ni party ni birde samung khaio hini bini MLA pod disqualified wngthung hini, je chithi rio hini newspaper o kasamani, abono twiwi ang norokni thani kisa kok phirok mung hai khe kok sanani muchungkha. Tamo hinmale o jaga potrika hai khe newspaper o je simani disqualified wngkha hwnkhe MLA pod ni disqualified jodi no Brishaketu wngkha hwnkhe, bo by election Simnao by election wngkha hwnkhe bo a jagani candidate wngwi manya hini je kok swijak tongmani. Bini o jaga potrika o kok bo swi khe uchakangkhi, mane ang teibo kuchugo kana muchungjagwi bini resignation riwi o jaga bo buto bwchanani muchungjago hini je swimani kok. Ang omoni o potrikani kok, o potrikani kok phirokmung se rinani thango. Abo wngkha ang resignation rimani, ang election no teisa bacha phinai, ang a pod no pod man phinai, a naharmung, a wansukmung wansugwi ang resignation riya takhuk tei bukhuk song. Ang resignation rimani karon bar bar ang saka, ani family problem, family mane ani party IPFT ni, jephuru ang party IPFT khwlaio, ani Simna division tei sara Tripura party IPFT, abono ang family hini wansukmani. O family hai khe o family problem, amno nang family problem hini ang ma sakha. Tini potrika nugwi kwbangma netarok IPFT ni abono share khailaikha, post khailaikha je MLA Brishaketu Debbarma, Brishaketu Debbarma phainai by election o Simnani hoite tei ma bachaliya election o. Abono nugwi belai kheno tongthok jaklaimani hai ang nukjakha, karon share khailaimani ta sachiri. Tei a share ni yagulo bui kwbangma lukurokno je swio a jaga IPFT ni MLA tongmani Brishaketu, bini kunu quality kwrwi, qualified borok ya, bo agi CPM ni nok ni borok, omo hai rok khai tei jora phaisukya sani no MLA yakarwi rikha, bo mature ya rok hinwi swima rok ang nukha. Do takhuk rok, bukhuk rok wngwi no manna ani maturity kwrwi, hai phano ang maturity kwrwi phano ang dopha Ani thani kwrwi phano wngwi man khna. Phiya hai phano ang dophani bagwi ang post yakarmani, ang dophani samung khaina hinwi se Bubagrano logi rinani phaimani. Tini a jaga angno ang MLA wngphinai, a uansukmungrok uansugwi le ang MLA ni resignation riya. Mankhamung, ang bo tei 18 mas MLA aram khai chawi MLA ni joto sujug subida tongmani naharwi use khlaiwi tongwi mankhamung. Aboni pore ang Bubagra logi phaiwi mankhamung. Tam tongba. Phiyaba ani naharmung, ani Tiprasa rokno ang kok rijak tongmani election ni sikang je uansukmung, je ideology no twiwi chwng bwswkang agokmani. A jaga tamo nukjak hwnkhe chwng thangnai jora rogo, kwbangma jora rogo chwng Delhi rogo thanglaimani, ang nijibo thangjak. Tipraland ni kok khnaya othoba Tipraland ni kok kwrwino hinwi mano. Aboni bagwi ang khao uansukha, o jaga je kok rijak tongmani, je kok riwi chwng yapri swlaimani, je ideology o chwng himlaimani, a ideology o IPFT kwrwini bagwi ang tini IPFT tei ani puila ang MLA yakar kha. Amo bai ani khao kunu dukho hai khe ba khao kunu omo hai chongjak kwrwi je ang MLA yakarmani pore angno by election o teisa prarthi wngwi angno MLA wngphinai, a naharmungrok ani thani kwrwi. Norok swngna hwnkhe swngwi naimano, je Simnani kwbangma leaders rok tongo je ang IPFT ni MLA bachadi hinphrubo ang MLA ega politics khainani ani kunu naharmani tong kwrwi, aphrubo ang bachanani gosiya. Hai phano Tipraland no hamjakmani bagwi ang aphuru yapri sekha, yapri sewi chwng Simnao kunu bosoro phano CPM no hari ri mannai omo hai candidate chwng nukya ni bagwi tini ano candidate swnamkha, CPM no hari rikha. Je ideology no chwng tongmani, je ideology ni bagwi samung khlainani kok tongmani, a ideology chwng nukha chini samung khaitani tin bochoro. A ideology, a naharmung assembly rogobo khlaijak liya, abo norok bebak no sai mano. Tipraland ni kok ang bade assembly o recorded wngnai jat, zero hour o saya, pura assembly choli tongphuru ang bade jodi kebo sawi tongkha hwnkhe proman ridi, Tipraland ni kok no assembly o samani tongkha hwnkhe. Kokborok kok no Roman script bai ma khlainai hinwi Bidhan Sabha o jodi no kebo kok sai tongkha hwnkhe, phunukdi, video tongo takto, social media ni jug, joto electronics media joto nugwi tongo, sabo tamo kok sawi tongo. Tini Tripura hasteni Tiprasarok kwbangma jwngjalo kwlaijak, lekchomani hatirogo bwrwirok bongni manwi phalnani bagwi phaimani phalrijak ya khlaimarok. Ang bade kebo thangwi abono protection rikha, amtwi hai kunu record norok nude nukha, takhukrok norokno sadi. Citizenship Amendment Bill no kasonani bagwi Madhop Bario kuthum laiwi police TSR bai direct fire khlaijak kha. Aphuru assembly o Simnani MLA Brishaketu bade tei kebo a kok jakmano twi khorang kebo titisa khna, ar titisa kha. Chwng dophani bagwi samung khlainai hinwi nongkhorwi phaijak. Chwng dophani sartheno dophani bagwino samung khlainai, thinangobo khlainai. Ang nukha tini IPFT ni je leaders rok, IPFT ni kuchuk beremni leaders rok, chwng to, ang to tamo ba, ang sadharon khoroksa advocate wngwi samung khlai tongmani. Hai phano dophano hamjakgo hinwi yapri samani se IPFT o. Phiya chwng tini tamo nukjak, srai srai khe Tripurani joto Tiprasa lukurokno sawi mano takhuk tei bukhuk song. Naidi, o jaga bubagra bai bo haino ADC election ni swkang khub chaitok kha ang personally Bubagra bai IPFT no thansa khlaiwi yakwi contest khlai rinani bagwi. Phiya ba tini chwng tamo nukjak kha? Chwng o jaga sudu seat no hamjagwi, montritto no hamjagwi o jaga BJP bai kagwi manyanglai tongmani chwng nukjak kha. Haini bagwino, haini bagwino chwng uansuknani nango takhuk tei bukhuk song. Dophano kubui kubui kha bai hamjak ya hwnkhe dophani bagwi samung khlai man ya. Tini ang bo dophani bagwi uansuk yaui sudu nijini personal, ani nukhungni kok, ani family ni kok simi, nijini nukhungni kok simi uansugwi tongkha hwnkhe ang tini resignation rigla khamu. Resignation rimani kwbangma karon tongmani, phiya ba ang sanani muchungya je agini je rajniti, je kaisa rajniti bodol yakar khai, a rajniti bodolno hamya hini sanani abo ani naharmung ya. Ang kebono chikon khlainani bo muchungya. Keboni selfishness samungni kokno ang dophani bwskango, ekeba chwng salai kha hwnkhe bui khwnao, bui khwna kha hwnkhe abono salaiwi yapha tagwi mwnwi laio. Haini bagwino chwng jotono thansa khe samung se ma khlainai, khoroksa tei khoroksano majra berwi kok sayaui tongnani joto chaitok baidi. Jesa rajnoitik bodol phano wngthung, nwng tini IPFT yakar kha, hwnkhe no IPFT hamya, amo haiya. Chwng joto leaders no bujiui bwswkango ma agoknai. Kwbangma social media o, WhatsApp rogo ano IPFT ni chini leaders rokbo kok sahoro, ekeba division level ni leaders rok kok sahoro, kok sao je tamni bagwi nwng MLA yakar kha, nwng paisugwi thangwi mankha mung, MLA paisugwi thangkha hwnkhe chwngbo tei kisa kok satok khamu. Ang bahai khe tongnai, IPFT o bomo hai khe tongnai, karon IPFT o tongwi chwng Tipraland ni kok assembly o srai srai khe sai manya. Chwng Delhi o thangwi IPFT ni naharmung Tipraland ni kokno srai srai khe samani nukya. Social media o rijak nugo je Tipraland ni kok kwrwi kha. O jaga high level modality committee ni kok chwng thanai last je Delhi Abhijan, abo norok jotono nukbai khna social media o, chini borom gwnang tribal welfare minister, bini post o bo niji post khlaio je khorok bwrwi chwng bo niji da Prem Kumar, Dhananjay tei da Mongol, borok khorok bwrwi khe thangwi tam tamno saka. Bo niji point kariui swijak, ek number point o tongo je special drive khlaiwi chakri ma twlangnai, dui number point o tongo high level modality committee ni amo ma saklainai, tin number o tongo 125 tomo Songbidan Songsodhon ma khlainai, char number o tongo Kokborok no Roman script bo chwng, Roman script o ma danai. Tei Tipraland ni kok le boro thangkha ba takhuk song. Chwng Tipraland no naharwi se bwswkangni samung khlainani tongmani. Kintu tini Tripura ni Tiprasa rok 2018 salo jotono ano nono vote riwi rohorkha Tipraland ni kok sanani bagwi. Tini a Tipraland ni kok boro kwmakha. Biyang thangkha, abo se aswk kok takhuk tei bukhuk song. Haini bagwino ang uansukha paithak chini bubagra, bubagrano chwng logi ma rithai. Bubagrano chwng logi ri, bubagrani naharmung chwng abono success ma khlainai. Kwbangma lukurokno swnggo, Tipraland, Greater Tipraland tamo? Greater Tipraland khe mari mano ba? Greater Tipraland, Tipraland abo aphuru no mannai, jephuru nwng ang joto thansa khe samung khlai kha hwnkhe chwng kok saui mankha hwnkhe, srai srai khe chini manthai soktani kokno chwng saui mankha hwnkhe. Phiya tini politics no torjak laiwi sudu rajniti khlainani bagwi simi khoroksa tei khoroksa naisiklai manlaiya, khoroksa tei khoroksani bumungwi majra berwi kok salainani. A naharmung bai chini Tiprasarok mwthangjakya takhuk tei bukhuk song. Bo CPM se khlaio, CPM ni phaimani se IPFT o, bo Congress khlaimani se tabuk khai IPFT o, bo BJP tongma se bo tabuk IPFT o. Amtwi phaio. Hwnkhe IPFT je puila khlainai rok, borok ni je simi tongwi tongkhai to wngya bwle, joto rajnoitik bodol nino phaina nangnai. Hwnkhe nwng a jaga bo khai tei kaisa rajnoitik bodol ni phaimani kwtal kwtal, bo kwcham, amtwi hai khe uansuk lai jodi samung khlai kha hwnkhe, chwng lai thangnai je TUGS, 1967 ni simi andolon khlaiwi ADC swnam kwlang kha. Borok onek kosto khai, onek fighting khaiwi, swidaiwi o jaga Tripura ni Tiprasa rokni hamkrai ni bagwi ADC chongwi kwlang kha. A ADC amchaino chwng tini Tipraland sanlai tongo, othoba Greater Tipraland sanlai tonglaio. Hwnkhe chwng le bo aphuruni slai tabuk 4G ni jora sok pai kha. Tabuk modern jug, joto yagono Android mobile tongo. Aphuru mobile, telephone ni kunu sep sap kwrwi tongmani. Phiya bongni andolon, bongni naharmung belai kheno kubui tei kahamni bagwi chwng tini ADC amchai tongwi ma tongo. Chwng khai 4G ni jamana o 2021 salo phaiwi chwng tabuk tamo kwlangmano chini thinangni chini bwsa bwtwi busurokno chwng tamo kwlangmano takhuk tei bukhuk song. Amno se uansuk di, chwng sudu rajniti no simi torjak lai tongkha, hwnkhe chwng sudu post no bahai khe ang tei waisa MLA, MDC wngwi mano, abono simi uansuk lai tongkha wngla, ang IPFT khaiwi, IPFT ni khoroksa MLA wngwi samung khaibo, samung khlai tongbo dophani bagwi. Jodi party ni bagwi chaya samung khaibo hinjak khai Ang teibo omtwi hai je IPFT ni leaders rok chajakya samung no ang teibo khainai. Karon borok, dophani bagwi samung khaimano se chajakya hwnkhe ang khainai, nwng ano chajagwi phan tongdi, chajakya phan wngwi tongdi. Ani je tongma kwrwima ang ani dophani bagwi ang riwi kwlangnai. Bwswk chwng kaisa family cholinale bwswk le nang ba. Aboni bagwino ang ani family, ani nijini personal salary rokno ang je mansak dophani takhuk bukhuk chaya chukya rokno ang yak phologwi samung khlai tongo. Norok hoito social media ni bisingtwi nugwi tongna ani sabrumni chini Bishal, Rumika songrokno, thanai masono ang admission khlaio. Buma bupha khoroknwino thwi thango, othocho borok khoroksa sare tin bochor, noi bochor tei 11 bochor omo hai sere. Bini nana songbo ekdom chukjaya. Borokno sabo pori sinai, ang niji thanai talrogo thangwi continue bongni admission rok khlai ang tabuk aswk jora tei lockdown ni bagwi hostel khulok maya kho, bongni admission fees simi se 45,000 nango. Khe abo ang to keboni sana, kebono sana thangya, hai phano lukurok bebak no sawi manwi tongo. Hwnkhe ang dophani bagwi samung khaina hinwi yapri sejak, haini bagwino dophani samung khlai tongo. O dophani samung khlai thani party IPFT ni khoroksa MLA hisabe abo sudu ani personal benefit hai ba personal credit naharnani bagwi ya. Abo party IPFT ni bo credit no. Karon kaisa rajnitik bodol ni MLA jodi omo hai khe thangwi samung khai tongo khe, a jaga ani simi credit ya, a jaga party IPFT ni credit. Tini ang party IPFT ni MLA hisabe nongni thani nini samung khlai je tin bochoro je khlai mansak ang khlai kabukha. Norok jodi khlai mankha hwnkhe khlai di, ani je khlaijak ya bara samungrokno norokno khlai di, khlai thung hinwi ang uansugo. Tei tini phaidi, tini ni main point, main mudda, asol kokno teisa ang sotoni tubu uana. Je newspaper o Brishaketu Debbarma bini MLA disqualified wngkha hwnkhe bo Simna constituency o tei bachaui manglak, amo hai khe je kokrok achailai tongmani. Abo disqualified wngkhai bade bachano, bade bachaya, sabo bachanai, tamo wngnai, amono naharwi to chwng dophani samung khlai maya takhuk tei bukhuk song. Ang tini bubagrano logi rithani, bubagrani samung khlaithani, bubagra bai samung khlaikha hwnkhe ang MLA wngna nangnai, ang montri wngna nangnai. Amorok to kwbangma lukurokni kwbangma uansukmung, bisingtwi to a jaga montri chana bagwi se thango. Ahare, nwng swkang puila dophano se hamjagra di. Aboni pore se ang jodi no lubi, hai khe ba ang jodi no nijini sarthoni bagwi simi uansukha hwnkhe ang tini kunu dini MLA resign rinani kok ya. Karon MLA tongkha hwnkhe nini SDM, DM, SP, DSP, SDPO joto officer rok nono salute rwo, sir nungo, tei nini salary tongo, beton tongo, quarter tongo, nini PG tongo. Hwnkhe nwng ang khe amo naharwi tong mangla khamu, tini ang resign rikha, resign riwi yakoi o jaga ang no teisa MLA wngphina, amtwi to chini naharmung ya, specially ani naharmung kunu dina amtwi kwrwi. Ang dophani bagwi samung khlainai hwnwi nongkhorjak, ang chango ri khajak, hwnkhe politics khaikhe simino dophani bagwi bo samung khlai mano amtwi ya. Ang college o pore phuru ni simino ang dophani bagwi samung khlaio. Aphuru ni simino ang aphuru kunu raja bai sije sini laiya. Hai phano chwng chini bubagra Maharaj chini itihas no chwng mwthangna narwkna nango. A uansukmung uansugwi ang college o pore phuru ni simino bubagra ni picture bai, bubagra ni photo bai, bini mangpli bai, jekunu program khaikha hwnkhe ani program o norok nai manano, Tiprasa Sikla Bodol hini ani, ani ya chini simna amchaini sikla rok bai songchajak Tiprasa Sikla Bodol rok je samung khlaimani bubagrani mangpli kwrwi amtwi chini kunu program kwrwi hai se takhuk tei bukhuk chini joto health camp, legal awareness camp, free legal aid camp, nini felicitation, borom rimung program, omo hai blanket distribution, omo hai program rok, panda rok ang agi rajniti khlai ya phuru phano khlaio. Kwbangma lukurok nino rang puisa obab kwrwi wng mano, kintu omo hai khe dophani bagwi samung khlai phainani, ekebare nijini sacrifice khlaiwi dophani bagwi samung khlainani, abo nwng uansuk nai di, khorok bwswk tong, tabuk to social media ni jug, jotono nugwi tong bai o. Nwng chwng nai nai di, chini bubagra bwswk khe sacrifice khaikha, ang to tamo sacrifice khaikha ba, chini bubagra CEM wngnani tongmani, tini CEM bo wngya, bo Y category ni security twi tini tongwi mankha mung, aram ayes khai. Phiya ba dophano thansa de khlai mano, Tiprasa rokno mwthangwi de kwlang mano kunu rokom, a naharmung no naharwi se samung khai tongo. Kebo ani o live video nai tongwi kebo khoroksa bai khoroksa ta walai di, ang swijak nukha. O jaga bakpa rok hinwi swijak rok tongo, hamtwi rok ta hinlai di. Karon chwng Tiprasa bai Tiprasa sob somoi no walai lai o, rang puisa lubni bagwi kwbangma samung khlaina tongmani khlaijak ya. Chini Tiprasa rok hwnkhe kisisa rang bai no paijagwi thango. O uansukmung rok phatar haste, phatarni borok phainai rok, o tokha kosom rok sai mansukha chini Tiprasa rokni choritro, chini Tiprasa rokni character. Aboni bagwi borok sujuk mano, subida mano je borok yaphatagwi chini Tiprasa rokno mwnwiwi thokainani. Hwnkhe aboni hoite chwng yakkakna nangnai takhuk tei bukhukchong. Chwng thinango teibo dophani bubagra bai samung khlainai, taisini kisijak kokbara tongkho je Madhobbario khorok bwrwi je guli nangjak, borokno Tipra Motha tabuk chakri rinani thangwi tongo tei o July mas ni bisingno bokno haino contract basis o twlangwi, ulo bwswkango DRW khlaiwi bokno chakri twlangbainai. Tei CA ni birudde samung khaiwi chini montri Lal Kaipeng Songrok, Biswajit Debbarma bwtharjakmarok bwswkango chwng thangwi tongo bubagra bai, borokni nogo thangwi borokno chwng chubachu khlainai. Protekta family no chwng ek lakh ek lakh khe rang rinai, karon kwthwino to tei banchibo twi maya. Hai phano chwng chini dophano hamjagwi chini dophani bagwi samung khlainai. Chwng naidi, bubagra nijini muchungma bai chini Riyang je shoronarthi hinjagwi tongnairokno tini o jaga Bru settlement khlaiwi Kendra Sorkar bai tini o jaga Tripura o tongnani sujuk khlai rijak kha. Tei omo hairokno nugwi joto lukurokno agugwi phaina nango thansao, bubagrani thansao jotono phainani bagwi ang joto lukurokno no koyo. Tei Tripura hasteni kwbangma Tiprasarokno ang jephuru IPFT MLA wngwi samung khlai tongphuru ano hamjago sir, I love you sir, salute sir, ang nwng ani role model sir, omtwi hai khe kwbangma lukurok ano message khlaio. O message khlai tongnai joto lukurokno jesa rajnitik bodol phano khlai di, phai di, ang tini bubagrano logi rinani bagwi thangkha, tei tabukbo bubagrano logi phaiya kho. Joto Tiprasarokno ang koinai, phai di, bubagrano logi rilaiyano, politics no torjak yaui, dophano torjagwi, dophani bagwi samung kisisa phano chwng achai phaikha, chwng salsa thwinai, chwng thwiya sani, chini o langma tong sani, chwng dophani bagwi je samung khlai mansa khlai langnai. Jora, jora kebono naisingya, jorani mote jora laiwi tongo, jora kebono naisingya, kintu chwng jorano use khairigwi mano. Phaidi, jora kwrwi takhuk tei bukhuk song. Chwng use khailaiyano, bubagrani thansa-o himlaiyano. Chwng Tiprani joto jesa bodolni netarok phano wngthung, jotono no koinai, bubagrani thansa-o phaiwi chwng bwskang himlainai. Kwbangma borokni, kwbangma lukuroknino swngmung tongo, netaroknino swngmung tongo je, chwng tabuk bubagra logi thangkha hwnkhe chwng dam de mano ba? Actually, dam bahai khe mannai, post bahai khe mannai, bahai khe respect rijaknai, amono simi chwng naharwi tongkha hwnkhe, bwkha-o kai Tiprasarokno mwthangnani muchungjago, Tiprasarok wanjwirok bai thokjak kha, chwng tei banchiliya hinwi chwng kha-o khe wansuk laio, kintu samung khaina thangphuru hwnkhe respect manna muchungjago, dam manna muchungjago, sujug subida manna muchungjago, ticket manna muchungjago hwnkhe chwng dophani bagwi wansukmani kwlaiya takhuk tei bukhuk song. Chwng kha kuar bai, kha saharwi, kha phiyogwi chini dophani bagwi samung khlainani hwnkhe kunu pot nangya, kunu dam rijaknani nangya, sudu bubagrano logi riwi bwskangni salo chwng Tiprasarokno bahai khe mwthang mannai, abono se wansuk di hinwi ang joto lukurokno koinani muchungo takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe phaidi chwng kebo thinango khoroksa tei khoroksa bai majra bellaiwi kok salaiwi tongkha hwnkhe chwng saimannai. Karon 70 71 bochor romwi chwng Tiprasarok bises khaiwi politics no, rajnitik no, rajnitik ni o hakoro kwlailaiwi onek dukhu manlaikha, onek borokni, kwbangma borokni kok rimani kok narwkjakya. Phiya chwng tini phaidi, chini bubagrano waisa chwng jora rilainai hwnwi. Karon bubagra sacrifice khaimani chwng nugwi tongo. Chwng kwbangma phataro porenairokno tuthani rogo, chini kwbangma Tiprasa chukjayarokno chubathani rogo, tei chini borokrok, chini dopha je hani bagwi samung khlailangnai, chini Bir Bikrom Jomatiani bumungwi, hai khe bai Bir Bikrom Jomatiani statue rok chwng ready khlai tongo, abo Khumulwngo chwng thepajaknai. Tei Maharaja Bir Bikromni statue, abo bubagra nijini rang bai, ADC sorkarni rang bai ya, nijini rang bai abo tabuk ready khai tongo, abo Khumulwngo thepajaknai. Hwnkhe omo hai khe kha kuar bai kha khulogwi je samung khlai tongkha, hwnkhe chini bubagra chwng tamni logi rwya wngthai takhuk tei bukhuk song. Je borokrok, je lukurokno kok riwi kok narwkya, kok sawi, but simi naharwi tini kuchuk sakao achuk tongkha, hwnkhe amo hai hwnkhe dophani bagwi chaya kwlaio. Ang niji chaitokha, tin bosor MLA wngwi ani simnani lukurokno, kwbangma borokno o kokbo sao je simnani borokno nwng dhuka rikha, nwng thokaikha. Ang kunu simnani borokno thokaiya, dhuka riya. Je samung simnao sottur bochor romwi wngya, ang tin bochor baino a samungrokno ang tini khlai rikha. Abo twrwk twrwk khlaijagwi tongo. Abo bebakno srai srai khe nukjaknai tei koyek bochorni pore, nini Ekalobya school, nini Novodaya school, tei lama, hospital, twi bebakno ang lukurokni bagwi khaiwi kwlangjak. Hwnkhe chwng lukurokni bagwi samung khlainani bagwi kunu neta, montri, MLA wngnani nangsugo, amtwi hai kunu kok kwrwi. Chwng dophano hamjakha hwnkhe, jatino hamjakha hwnkhe, kha kuar bai chwng samung khlaikha hwnkhe, chwng MLA wngya phano, montri wngya phano, dophani lukurokni, chukya borokni ganao tongwi mano. Aboni bagwi chwng jebabe samung khlai tongo, bubagra je lama twi himwi tongo, a lamao chwng himlaiano phaidi. Karon o modern jugo chwng kuno na kuno kichu chwng chini Tiprasani bagwi, chini bwsa bwtwi busukrokni bagwi chwng mungsa samung khlai kwlangna nango takhuk takhuk bukhuk. Norok abo uansukdi, ang bo uansugo. Ar paithago haino hai koinai chwng podno lubya, podno naharwi chwng samung khlaiya. Specially norok ano believe khlaidi, ang bwswkangni by election-o bachanai de bachaya de, abono naharwi, ekeba ang MLA no wngphinai, amtwi hai uansugwi ang resignation riya takhuk tei bukhuk song. Amono norok srai srai khe bujiwi nahardi. Ang tini diboro, dibor jorani live phaimani je nai tongnai, je ani o video no share khainai, ano chajaknai, chajakya, jotono no ani khakchangma tei hambai yapharo. Hwnkhe phaidi, chwng rajniti no tei torjak laiyawi, chwng thinango ani rajniti bodol kwplai wngkha, hwnkhe sujog subida nahalai hwno jora naising tongna ba a uansukmung no uansuk laiyawi jorano par khlaiyawi chwng jorani bisingwi samung khlaikha, hwnkhe chini dopharok obossoi banchinai. Aboni bagwino phaidi, chwng bubagrano kubui bwkha bai logi rilainai. Tei kebono asawi ya, bubagrano asawi chwng logi ma rilainai. Kintu o jaga rajniti, rajniti hinlai, politics hinlai, ani dol, nini dol, ha, BJP, CPM, IPFT, INPT, tamo jesa dol phano wngthung, phaibai sidi, chwng bubagrano waisa logi rilainai. Haya khe chini naharmung, chwng chini naharmungo sogwinani belai kheno kothin. Karon bumtwi hai khe leaders rok samung khlai tong, sabo bumtwi khlai tong, kubui kubui samung sabo khlai tong. Abo je khlai tongnai bo sai manya, je lukurok nahar tongnairok, je nai tongnairok, borokno sawi mano takhuk tei bukhuk song. Ang keboni birudde sanani thanglak, sana hwnkhe kwbangma kokno sajaknai tongo. Haiphano chwng personal attack khlaiya, hwnkhe kebono hamya hinibo sanani muchungliya. Karon bahan bwthwi gwnang joto borokno kisa selfishness tongo, sak sakni bagwi uansugo, baithangni bagwi simi uansugo, amtwi hai borok kwbangma tongo. Haiphano chwng borokni bagwi tei kunu saliya, chwng bwswkangni samungno khlai thani se Tripurani joto lukurokno ang koinai, norok ano logi rikha hwnkhe ani bwswkangni samung ang teibo kaham khe khlai manani hwnwi ang asawino joto lukurokno ani khakchangma tei hambai tei khulumma yapharwi ani diborni live khaimani orono paikha jotono no hambai khulumbaikha.